Efesa a tumpi 3. Gentile mi hrangih Paul hnaṭuannak. Cuti a si ruangah nanmah Gentile mi pawl hrangah Khrih Jesuh hmin in keimah Paul cu thawngtlapa ka si. Pathian in nan ṭhatnak dingah himi hnaṭuan hi a zaangfahnak in i pe zo ti cu nan thei ṭheh zo ko ding. Pathian in a thuthup cu a phuang ih ka hnenah a langter zo. Hi thu cu a tawi zongin ka ngan zo ih cuih ka nganmi nan siar a si ahcun Khrih ih thuthup ka thei dan cu nan thei thei ko ding. Hlanah cun cuih thuthup cu milai hnenah phuang a si dah lo, sikhalsehla atu ahcun Pathian in a thiangmi a tirhthlah le a profet pawl hnenah a thlarau in a phuang zo. Cuih a thuthup cu hi bangtukin a si. Thuthang ṭha a um ruangah Gentile mi khal Judah mi thawn Pathian ih thluasuah cotu an si ve thlang. Pumkhat sungih a telmi an si ih Khrih Jesuh thawngin Pathian thukamnak sungah covo an nei a si. Cuih Thuthang ṭha riantu kan si hi Pathian ih i pekmi laksawng a si. Cuih laksawng cu a cahnak huham ih hnaṭuanmi a si. Kei cu Pathian minung pawl lakih mi nauta bik hnak hmanin ka nauta sawn. Asinain simcawk lo tiangin a tummi Khrih ih lennak Thuthang ṭha cu Gentile mi hnenah thlenpi dingah le Pathian ih tumtahmi a thuthup cu ziang vekin a lang zo ti kha mi hmuahhmuah ih hmuh thei dingin an mit vangter dingah Pathian in ṭuanvo i pe. Ziang zongza siamtu Pathian in kan dunglam san sung hmuahhmuah a thuthup cu a thup. Ziangah cuti a thup tile a kawhhran thawngin vancung ih vanmi uktu le thuneitu pawl in Pathian ih fimnak phunzakim kha tuisan ah hin an thei famkim theinak dingah a si. Cumi cu kumkhua tumtahnak a neihmi vekin Pathian in kan Bawipa Khrih Jesuh sungin a kimter a si. Khrih thawn kan pehzom awknak ruangah le amah kan zumnak thawngin Pathian umnak hmunah ralṭha zet le ngam zet in luh theinak kan nei. Curuangah nan hrangih zonzainak kan ton tikah hin nan thinnau hram hlah uh, tiah ka lo dil. Nan hrangih a ṭhami lawnglawng an si. Khrih duhdawtnak. Cumi ruangah kan Pathian ih hmaiah khukbil in thla kan cam. Amah cu innsungsang kip ih a ummi le lei le van ih a ummi hmuahhmuah in a hmin an laknak hram a si. Simcawk lo a sunlawi lennak sungin nan sunglam ih minung nan sinak kha a thlarau thawngin cahnak huham lo pe dingah Pathian ka dil ih nan zumnak thawngin nan thinlung cu Khrih in a umnak inn ah tuah hram seh, tiah thla ka cam. Thla ka cam bet hrihmi cu nan hram le nan hramthawknak cu duhdawtnak sungah bun uhla. Cuticun Pathian ih minung pawl thawn thinlung khat in Khrih ih duhdawtnak a thuk ih a sangzia le a sau ih a kauzia kha theihtheinak nan nei ding ti hi a si. Minung fimthiamnak ih a theih thluh thei lomi a duhdawtnak cu nan thei ko ding ih a famkimmi Pathian a sinak thawn nan nunnak cu a khat ding. Kan sungah a huham in hna a ṭuantu cu kan dil theimi le kan ruah theimi hnak hmanin let tampi in a tuah thei a si. Kawhhran sung le Khrih Jesuh sungin amah Pathian hnenah thangṭhatnak cu kumkhua um camcin ko seh. Amen. Efesa a tumpi 3.